Экии, хүндүлүг тывалар. Каш неделя иштинде черле чүнү чугаалап бээр ирги мен дээштиң, ана ол видео бижитпейн көрүп ордум даа. Чүнү бижиир, чүнү канчаар эвес дээштиң. Оон көрүп орумда, ам Россияның Верховный суду ЛГБТ деп общественное движение, международное движение деп турар, ол движениени экстремист деп санаан. Ынчангаштың мен чижээ ол мээң номумну садып алыңар дээштиң бижииримге-даа коргар. Билдингир дидиң лаан, коргарның кырында эң-не билдингир чүве, хөй улустар ады бооп алгаштың хөй улустар мурнундан ынчалдыр бижиир. Мен комментарийлерни дораан удалитьтап кааптып чордум. Ол баштап дагалга мен ол мурнунда дыка переживайтаан мен, ол ыглап турган ол салып каан видеом дээрге каш там 200 муң ажа берген, көргенден бээр дуу ол Инстаграмда оон та кайызында та кым чүү деп бижип каан. Улустар подпискалап турар Инстаграмда, көрүп турарымга, мында тыва эвес фамилиялыг эңмежок улус келди. Тывалар, фамилиязы тыва эвес. Оон улустар көрүп турар апарган. Мээң бодап турар чүвем база ындыг дидиң лаан, мээң чуртталгамны дуу ол шүгүмчүлеп, мээң чуртталгамны дуу ол кандыг-мындыг, ол чүү-чүү, багай-бугай деп ынчалдыр санаарының орнунга бичии боданып алган болзуңарза, мен номну чүге садып турарым ол дээр. Ам болза ондан-даа багай боор-дур даан. Мээң ол номумну номчуп алгаштың, ында канчаар өскерли бээр чуртталга, чаңгыс секунда иштинде чуртталга. Кандыг-даа эки чурттап орар болзун, ынчалдыр боданып орбас, эки, ам черле шуут ам албан бир чүве болу бээр. Ам ол бир чүве болу берзе, канчаар мен дээштиң аңаа белен боор ужурлуг. Бодун бир белеткеп алгаш. Мээң чуртталгамда ындыг чүве болу бээр деп мен билбейн-даа чораан мен. Бодум ону шуут 10 чыл иштинде эртип чор мен. Ону түреп-тарап, аштап-суксап, өлүп алырының кырынга чорааштың, ынчангаштың блогер кижи дээрге ол акшазын тыптар ышкажыл, огай лаан, бо хамык чүвелер кылгаш көргүскеш. А мен бодум чуртталгам иштин силерге көргүзүп тур мен: канчаар арыпкан-дыр мен бир чыл иштинде, оон канчалдыр өскерли берген-дир мен дээштиң көргүзүп турарым дээрге силер боттарыңарның чуртталгаңарда чүү өскерлип турарыл, чүү канчалдыр болуп турарыл, мен канчаар өскерлип тур мен дээштиң база ынчалдыр боданыпкан болзуңарза аан, мээң ол номумну номчааштың. Ында мындыг мен ышкаш болуңар, мен дег ынчалдыр ынчалыңар, ынчалыңар деп чүү-даа чок, ынчалдыр биживес, чугаалавас-даа мен. Чүге дизе мен билир мен, кижи чуртталгазы чаңгыс, ол кижиниң бодунуң чуртталгазы, бодун боду билир. Ынчангаштың ам 53 харлыг турган бе? Ынчан чоруп турумда каш харлыг турган-дыр мен? 43 харлыг турган-дыр, ам 53, 10 чыл эрте берген. Ол үе иштинде канчап барган-дыр мен дээштиң. Мени көргештиң боттарыңарны көрүптер силер. Чүге чедип алган-дыр мен? Тываны баштай берген-дир мен бе? Азы кожуун даргалай берген-дир мен бе? Азы ол культура ордузун даргалай берген-дир мен бе? Азы кайда-дыр мен? Бодумнуң чүдүлгем өскертип алган-дыр мен бе? Чүдүлгем, ол чүдүлге өөредилгем бедидип алган-дыр мен бе? Бодум чуртталгам экижидип алган-дыр мен бе? Бодумну бодум, эът-кежимни экижидип алган-дыр мен бе? Чараш кылдыр кылып алган-дыр мен бе? Ынчалдыр бодумну алдынып турар-дыр мен бе? Хеп-хавым кандыг-дыр? Каш акша тывар апарган-дыр мен ол үеден эгелээштиң? Ынчалдыр боданы берзин дээштиң бижип орган-дыр мен даан. Ана силерге көөргеттинер дээштиң бижип орган эвес. Ынчангаш мен мында бижип орурумда, улустарның комментарийлерин номчурумда, чүү деп бо кижи олуруп алган, ана чүге бодунуң чуртталгазының дугайында бижээш олурар, чугаалаан олурар, ам кымның чуртталгазының дугайында бижип, чугаалаар чүве. Мен бодум чуртталгам бижип, чугаалап турарым ол дугайында. Ам ол чүве дээрге көргүзүп турарым, ам мындыг, көрүңер даан, ажыл чок, акша чок, канчап турар-дыр мен. Дөмей-ле кайын-даа улустар, ийи-чаңгыс улустар дузалажы бээр. Ол шуут акшазын чоргуза бээр. Ам улустарның чүрээ база аарып турар боор, ындыг. Ол ынчангаштың ол мени деткип бар чоруур улустар, четтирдим улуу-биле, өске арткан улустарга чугаалап баар деп турар чүвем база бо, тывалап бижип алган-дыр мен, ынчалдыр, канчалдыр чугааланырының дугайында. Ол ам ындыг эле дем ол дыңнап алгаштың, боттары боданып алган улустарның саны көвей болуп турар. Ону билип тур мен, ол четтирдим. Ол дээрге силерниң чуртталгаңар база, силер база ынчаар бодап каар силер. Дедир эвес, бо бажын, чуртталгазын ынчаар өскерткен, бодунуң овур-хевирин база ынчаар өскертип алган-дыр. Боду чедип алган. Боду шыдапкан-дыр эвеспе? Мен база кылып көрейн адырам, кандыг боор эвес дээштиң, дем ол зарядкалап, семис-самызын чидирип, оон дем ол хеп-хавын, хеп-хаптар ап ап, бодунга азы чараш хеп кедип, эрги хептерин октапкаштың, ынчалдыр чурттап, чараш бажың-бажыңын чараш кылдыр кылып алгаштың, таптыг чурттай бээр, ынчалдыр азы сүме эткини күзеп чугаалап чурттай бээр дээн ышкаш ындыг аан. А мынаар ол дарга кижи, дарга улус бир чүве чугаалаптарга: «Е, шын, шуут шын» дээш, боттарының бажын бодавайн, боттары бажы-биле бодавайн, ынчалдыр улустуң, даргаларының соонда халып баар. Мен база дораан ынчалдыр хамчы билбейн эвес, мен номну бижип көрейн деп бодап турган чүвем ол дээрге кажан чүве, оон 2018 чылда чыып эгелээн-дир мен, эле чаа-ла чыып эгелээн мен. Өске черлерге бижип турган, ам мында үш эрги блокнодум бар, үш аңгы чылдың эгезинден эгелээштиң, ам оларны ам таптыг парлап киирип аар мен. Ол ында дүштерим, кандыг дүштер дүжеп турганым бижип алган мен, чүү болу бергенин бижип алып турган мен, канчаар аарып турганымны бижип турган мен. Оон ынчалдыр салып каан видеода көрдүңер шээй, 2012 чылда-дыр бо, семис чанагаш турар, ол Самуи деп турар ортулук, остров дээрге ортулук дээр, ол Таиландыда аңаа дыштанып чорааш тырттырган чуруум-дур. Оон бо 2020 чылда кандыг болу берген-дир, маңаа чараш келип берген-дир мен, тырттырган чуруум чаштың көргүзүп, ынчалдыр көргүзүп турарым ам база. Орус чуртунга чурттап тургаш, бистиң Тывага чурттап тургаш, ындыг кандыг чүве бодунуң бодалын, бодун канчалдыр өскертип аар, боду чүү дээштиң ынчалдыр боданыры дыка берге, ону дыңна. Бодумдан билир мен ону, ынчалдыр чүге дизе ында чуртталга хөй улус чуртталгазы-биле чурттаар сен, ам бодуң чуртталгаң-биле чурттавас. Орус чуртунда, Тывада ол, допустим, Кара-оол Шолбанның турган үезинде, а мен көрүп турган үемде Кара-оол Шолбан чүү дээр болдур, тыва чон ынчалдыр чурттап турган, чугаалаан шынныг-ла-дыр база. Оон ам Кара-оол Шолбан кымче кара көөрге, шупту чон ол кижиже кара көрүп турган. Оон ам ол ындыг Кара-оол Шолбан бодунуң ижинде ашкыш, ол ынчалдыр болчуп, чугаалап турган черлерин деткип, деп чоруп турган ам. Ооң соонда боттарының угаан-медерели бадып, сайзыравайн турарын билбейн, ол Кара-оол Шолбанның идип алган чоруп турган ол чоруу-биле чоруп оргаштың, боттарывыс база сайзырап тур бис деп бодап, меге боданып чораан. Дээштиң ам ону база билип ап болза эки. Кандыг-даа ол чурт баштыңы, республика баштыңы, ол кандыг-даа угаанныг улустар, кандыг-даа ол хоочун улустар чүнү-даа чугаалап турар болза, боттарыңар бажыңар-биле база боданып аар болзуңарза эки. Үе чок, шуут шыдавас мен, та чүү деп турар чүве, та кандыг аайлыг чүве дээштиң, ындыг боттарыңар кандыг ынчалдыр блок салып алган ындыг угаан-медерелинде. Чүгле бо чүве көөр мен, бо чүве шын меңээ, өске чүүлдер шын эвес дээштиң ынчаар салып алгаштың, ынчаар чурттаары дээрге, ол дээрге база ындыг дириг амытан чуртталгазы шээй-ле, анаа ынчалдыр ындыг. Дириг амытан ынчаар чурттап чоруур боор чүве дээн, ол ындыг. Анаа чоруур, анаа чоруур олар. Боду, бодунуң бажын-биле чедип аар дээрге человек разумный дээни ол-ла. Ында шагда өөреткен чүве-ле, человек разумный дээрге, чүге дээрге боду бодангаш, бо чүве ынча дээн, бо чүве ынча дээн. Черле бодум олургаш, боданып көрейн адырам. Чайым чок-ла, акша шуут ол кандыг пенсиям, пособием, дуу шуут даже төлүм кандыг чүү-чүү дээштиң чаваң-чаваң кылырының орнунга. Ам ол шуут дээштиң тайылдажып, алгыжып турган улустар ам хөйүңер көрдүңер шээй. Пенсия, пособиелериңер ам канчап туру-дур. Ам дем ол Россияның бюджединден 95 проценти хамааржып турар, шуут ол акша Орус чуртундан акша келбеске, өлүп баар бис, канчап баар бис деп. Че, ол сайзыралга эвес, кортук улус дезе бээр Тывадан. Аңаа чүгле күштүг улустар артып каар, күштүг улустар, бодалдыг, бүзүрелдиг улустар артып каар. Улустар боттары ынчалдыр каттыжып алгаш-ла чурттай бээр. Ажырбас. Ынчалдыр тыва чон шаанда мында чурттап чораан-на болгай аан. Шаанда дээрге шуут ана каңгы чурттап турган-на болгай, бис шаанда аалында чурттап турган-на болгай-ла. Оон ам ынчалдыр качып-качып келгеш, ам-даа харын-даа кайы кожуун, бо кожуун, кандыг-ындыг деп турар чок, кандыг чүзериг ол чүвелер артып калган болза, ону азы узуткаар болза эки. Чүге каттыжып чурттаарга эки чүве-дир ийин даан. Ону ол бо чугаалап каар, чогумда силер ындыг бир кижи мындан чуруму шуут ана, бо кижи ана шуут, бистерден ана шуут, ЛГБТ дээштиң шуут ана кандыг-ындыг пропаганда-дыр ол, чүү-чүү, өршээп көрүңер. Пропаганда дээр хамаан чок, бодум пропаганда-даа эвес. Мен силерге, силер-биле үлежип турарым ол, бодумнуң бодалдарымны. Ам ынча деп бодаар болзуңарза, Россия Федерациязының ол Министерство юстицииже бижиир силер, азы Роскомнадзорже бижиир силер, орус дылга ынчалдыр бо кижини хаап кааптыңар, бо кижини блоктаңар, бо кижини ынчалыңар, мынчалыңар, бо кижи бистерни мынча дээн, бо мынчан мынча дээн, ынчан мынча дээн, ынчан мынча дээн дээштиң, шупту ол доказательство бижээштиң, чоргузупкаштың, ону ынчалдыр чедип ап болур силер. Анаа өтө болду, ой, бо кижи бистерни ынча дээн, мынча дээн дээрге. Сарбашкыннарны-даа көргештиң даан. Бир сарбашкын уу-уу-уу дээрге, арткан сарбашкыннар база уу-уу-уу деп турар болду. Көөр силер. Ону мында бир Алады Чайның каналында бижээн, сарбашкыннар безин ыядыр апарган кижилерден. Бистер ам мында сарбашкыннар, кижилер сарбашкындан үнген деп ынчалдыр школага өөредип турган-на болгай, Дарвинниң өөредилгези-биле алыр болза. Ам ол шынын ынчалдыр ап көөрге, сарбашкыннар безин ыядып турар апарган кижилер, кижилерден: «Чок, чок, чок, бистен үнмээн улустар» деп, кижи-ле кижи дээштиң ыядып турар апарган. Ындыг болгаш доказательство бижиир апаар силер, ол шупту чүвени бижиир апаар силер. Ам өске черге, маңаа-даа бижиириңерге, мен удаляйтап кааптар мен, меңээ ындыг-мындыг чүве-даа херек чок. Ам ыглап-ыглап тадырар харыым-даа чок. Хар-хурум база улгады берген. Ынчангаштың мен ам бодап турарымга, харын сөөлгү катап тоолдап чугаалап турарым бо-дур. Оон өскээр харын бир эвес чуртталгам өскерли бээр болза, Тыва дугайында улаштыр бижиир мен. Ону канчалдыр санаар, кылыр, боданыр, тудар дээштиң, ол чүвелер дыка хөй, дыка улуг ажыл-дыр ийин. Ам ынчалдыр олуруп алгаш, бо мону безин ынчалдыр бижип алгаш, ону катап дыңнаар болгай сен аан. Катап дыңнааштың, оон үнүң шын бижиттинген-дир бе, бодуң кандыг көстүп турар-дыр сен дээштиң. А бодум-даа көрбейн, үнүм-даа дыңнавайн салып кааптар мен. Силерге ам дыңнап алзын-на дээштиң-не салып кааптар-дыр мен даан. Чараштап ана дөө мынчалдыр, мынчалдыр, мынчалдыр. Чуртталга дээрге улустуң чараштап кылып каан чүвези эвес, кижи чуртталганың чудун көрүп, чуртталганың бергелерин эртип тургаш, чурттаар боор чүве-ле. Ынчангаштың силерге мынчалдыр чугаалап турарым ол. Мен Борбаана Баржайның ол Telegram каналындан, Instagram-дан көөр-дүр мен, кожууннарның концерттерин, концерттер соонда салып каан видеоларын дыка сонуургап көөр мен. Демги ол арат чоннуң аажок чурумнуг апарган деп чүвезин бир талазындан көрүп турар мен. Ам дөмей-ле ол бичии ол оолдар база сен амын чүне халчык бергештиң, мындыг-мандыг дээш даалдап, донсам чаным чай бээр. Ам көрүп турарга, Тожу-Тажыдан бээр чедип турар, Бай-Тайга, дуу ол Барумнуң ол Эрги-Барлык суурундан бээр, дуу ол суурлардан бээр чедип каапкан дээрге база-ла улуг ажыл кылып турар. Ынчангаштың мен ол Тываның алдарлыг артизи деп атты бергени база шын деп бодаар мен, санаар мен. Кижиниң кылганы тыва чонга ам база ындыг болгай, безелаан чамдык кижи мындыг, ол кижи мындыг дижип база-ла ынчап олур. Боттарывыс улустарывыс аразындан чогаалчыларывысты, артистеривисти хүндүлеп, бо улустарны деткип, угаанныг улустарывысты деткип дээштиң, ынчалдыр чурттаалыңар деп мен шагда-ла силерге ынчалдыр чугаалаар мен. Өзүп орар ажы-төлүңер, боттарыңар безин көрүп турар болза, улгады берген улустар хөй кезиинде ютубта мени 40 хардан 54 харга чедир хөй кезии көрген боор. Мен чаңгыс чыл, харын, чок, ындыг улустар, мен каш харлыг улустар база ынчалдыр боданып көрүп турар деп база билип тур мен, четтирдим улуу-биле. Ам оон соңгаар долузун чугаалаар дээрге ынча херек дийин аан. Ол ындыг чүве, ол чуртталгада шаптараашкыннар чок, акша дугайында бодавас, чем-чам дугайында боданмайн, ынчалдыр кижи ышкаш ажылдап, ажылдай бергештиң ынчалдыр чугааланып болур сен аан, чүве дизиңзе, бодуңнуң хөөнүң эки боор ынчалдыр. Мен бир силерге дем шаанда-ла ынчалдыр: «Мындыг болуңар, мынчаптыңар, мынчаптыңар» дээштиң, дем ол үш каш бар видеода ол туруп алгаштың турарга, туруп алгаш чугааланырга, бир аңгы апаар-дыр, олуруп алгаштың чугаалажырга, ынчалдыр чугаалажып турар боор аан, чугааны бижип алгаштың чугаалаарга база бир өске апаар. А мээң бо мооң мурнунда бижип каан чүвемни, бижидип каан ол ындыг чугаамны хөй улустар көрген боор, ол санындан ам билип тур мен. Ол ынчан шупту аарып чораан черлерим силерге төп каап бергештиң, силерниң-биле үлежип турган мен. Чангаштың ам-даа көрүп болур силер, ол ам-даа турар. Ютубту-ла харын Орус чуртунга хаап кааптар деп-ле турар, ам олча болдунар-ла эвес ийин, президентиниң соңгулдазының бертинде ынчап баар, азы бо чыл төнерде, Чаа чылда ютуб чок боор Орус чуртунга дээштиң, ындыг кыргыткар ол чаныш кыржап баар аан. Өске талазында кыдат чоннуң иштинде дыка сайзыраңгай, боттарының база социал четкилиг, боттарының ындыг, канчап-даа кээрге, кандыг-даа кыдыында-даа угаанныг улустар дөмей чурттай бээр дийин аан. Ынчангаш мен чугаалап, бодап турарым, силерниң-биле чугаалажып турарым, бо дугайында хөйнү чугаалаарга база харын хөй кезии дыка көвүдей бээр аан. Ийи-чаңгыс комментарийлер кижини дыка ол ынчалдыр тептер боор чүве дийин аан. Уже надоело, да, чүү ындыг улустарга чүнү тайылбырлаар чоор мен дээш, ам өске талазындан бодап орарга, мен чугаалавазымза, кым чугаалап бээр? Менден өске ынчалдыр чугааланып турар тыва кижи бар болза, мээңче чоргузуптуңар ссылканы, мен көрейн, чүге дизе ынчалдыр чугааланып турар улустар бар болза эки боор чүве дийин аан. Чеже-даа сөгленип, саглап турар бис, дөмей-ле шуут акты ак деп, караны кара деп чугаалап орар кижи болза эки. Эки боор. Мен бо чуртталгамда харын 10 чыл иштинде, ой, 10 чыл иштинде өскерилгелер дыка коргунчуг болду. Бир талазындан чеже-даа катап пөөлү бээр дээштиң, чогум келир үеде чуртталгам дөмей-ле бичии анаа деңнежир аан дээштиң мен база шуут бодумну холумга тудуп алгаштың, ынчалдыр туттум. Оон база бир катап, бир-ле катап бо улустарның багай комментарийин номчупкаштың, ооң дугайында боданып-боданып чорааш, база шуут сеткилиң эржиги дыгыга чедир ынчалдыр боданы бергештиң, оон-на чыткан чоор мен дээштиң, база катап-ла бак кижи төне бээр сен. Оон база олур-олур база төнүп бээр сен. Оон ам база бир чүге чеде бээриңге, бир улустар сөглептерге, база ынчалдыр. Чоп-ла мен чуртталгам долдур алгаштың хамык улустарга сөгледип орар чоор мен? Башкарлыны бээрге сөглеп турар. Кыстарсыг ашак кижи болган болзумза, чүү дээр ирги дээштиң база ол-ла хевээр. Проблемалар дээрге проблемалар башка дээр. Ол чуртта көрдүңер, кижини шартак-шуртак деп, чүзүн, коргунчуун, чүү дээн, анда кыргып алып, баш-бужу-биле коргунчуг апарган-дыр. Оон ам ол бодумнуң ынчалдыр алдынып алган дээрге база шуут бергелерни көрүп шаап-ла көргештиң, чоор деп чугаалажып, силерге ам мындыг, ам ол суд тудуп алып, чүү дээрге, ол судтуң ол решениезинде көрүңер даан, мен часпаан болзумза, кандыг-даа кижи, орус эвес кижи, бичии-ле угаанныг кижи, бичии-ле кыстарсыг ашак, бичии-ле ашактарсыг уруг, бичии-ле шын эвес кылыпкан кижи. Ол улустарга удур хоойлулар көвүдеп апаар дийин аан. Көөр силер оон канчап, даштыкыда кым-даа четтикпейн турар, четтикпейн турар чүве дийин аан. Бо улустар ынчалдыр өөренип калган аан: шын, вперёд, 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 марштап чоруур. Ам кажан ам ынчалдыр иштинден дирлип үнүп кээр, чечек ышкаш частып кээр ындыг чуртталга болу бээр, ынчап-даа дээштиң ынча чүзү бар боор аан. Харын-даа бир талазындан ынчалдыр көрүп орар болза чаа. Чуртталга-ла-дыр ол, чурттап ора, чурттап ора, чурттап оргаш, өлүп баарга, дыка хомуданчыг эвес-тир бе аан. Бо чуртталгазы чүнү-даа кылбайн. Ажы-төлдү төрүп аан-дыр сен, өстүрүп аан-дыр сен. Олар хая көрнүп алгаштың, боттарының чуртталгазын чурттап чоруй баар, ам сен чааскаан олуруп алгаштың. Кырып калган сен, ам бажыңга олуруп алгаштың. Хамчык кылып-кылып, ол ажы-төлүң дээштиң, переживайтаар дээш кырып калган сен. Кымга-даа херек эвес сен, херек чок сен. Ол ажы-төл боттарының ажы-төлүн база азырап чап чурттап чоруй баар, ол-ла хевээр чап. База ынча бир олурарга, ии, эмин эрттир коргунчуг. Ол тек ол шуут ынчалдыр бодалып келир шуут, ии, авай-авай. Ат болган берге чуртталга боор дийин лаан ол. Ам декабрь, 2023 чыл. Чүнү үе ынчалдыр эдип-эдип турар. Ам чижээ ынчалдыр алдынып, бодумну алдынып турар-даа болдум соо. Ишти-хөңнүм чугаалап орар чүвем ол, могаттынып-могаттынып-даа орар мен. Мен анаа ам комментарийлер номчааш, бир талазын бодаарга, кончуг кээргенчиг апаар турар. Чүге ынча деп бижип орар дээр сен, чүвези канчап барганыл. Ол кижи чуртталгазын мээң-биле деңневес. Ол кижи мени өске черге салып алган, куду көөр кижи кылдыр көрүп алган, бодун өрү хөлчок алдынып алган, ынчап орар боор аан. Инстаграмда соо, пожалуйста, подписка алып бээр, көөрге-даа чемни харын бир шай, хайыракан, харын деп хөй улустар, хөй комментарийлер биживейн. Ону мен удаляйттаптар, блоктаптар-дыр мен. Оон бээр дыка каткым дивес чүве-дир, кандыг чүве-дир деп улуска дидиртир-даа херек эвес. Мен каттырып турганым ол инстаграмда салып каан чүве дээрге ол дээрге мен нервилеп-нервилеп кээштиң. Оон улуска салып каан чүве, каттырып турганым ол-дур. Кижи бүрүзүнге тайылбырлавас. Чүге бажыңыңар көрүңер деп, шуут бажыңыңар анаа хирлиг-ле, анаа шуут дээштиң чап-чап тур. Авай-авай, көрүп шыдавас болзуңарза, келгеш, ону чуп берип туруңар, мээң машинам чок болза. Чуп бергеш, шоколад кылып берип туруңар, ындыг устар болзуңарза. Шуут көрүп шыдавас-тыр мен, кээйн мен, шуут ужуп чедип кээйн, ашка-ошкаң-даа төлеве сен, ажырбас, чүгле сен шуут анаа болуп, чуруктарга чараш бол. Мен сеңээ анаа ону будуп бээр мен, анаа шуут канчап бээйн, чап бээйн. Шуут кээйн мен, ужуп чедип кээйн, ажырбас, доңмас мен, чүүден-даа кортпас мен, доңмас мен, чуп долаш бээйн. Ам ол кижи канчап ол ковёрнуң үстүнде турар боор чоор, ол черниң климады ындыг чоор бе, изигге хайын 40 каш градус чоор Бангкокта. Бистии-биле бодаарга дээштиң. Көрген мен ону. Тадайбысталы хүннүң-даа чуурга, дүжүп баар-ла аан, кижи баажы. Оон долу хамчыктар дажып турган, дажып тургаштың 4 дугаар каъттан баткаш, оон база катап үнгеш, оон база катап баткаш. Шуут деридип калгаштың канчап-даа баар сен, оон чөдүрүп чыдырып, шуут астмам бар, доожурга деп чадап. Оон ам ол кижи хорадап турга, шуут доожурга чадап, ынчап-ынчап тур мен дээш, көргүзүп берген. Камера ажыдып көргүзүп берди шуут. Ынчап таасында. Ол-ла-дыр-ла, ам бо Чаа чыл база чоокшулап олур, ам база ынчалдыр бичии боттарыңар база чылдың түңнелин кылып, боттарыңар чуртталгаңарга каш акша ажылдап алган-дыр силер бо чылын. Ол чем өртээ кандыг болган-дыр, кандыг чем сатпайн барган-дыр силер, кандыг чемни садып аар апарган-дыр силер. Хевиңерниң качествозу өскерилген-дир бе азы ол-ла хевээр-ле моол рыноктан садыгланып турар-дыр силер бе? Азы өске, уже бичии шынары эки хеп садып ап турар апарган-дыр силер бе? Ажы-төлүң ам ынчап турар, кайы хире өскен. Каш акша божуун чарыдың, ажы-төлүң бар, телефонга, интернетке дээш, свет өртээ дээштиң, бажың өртээ дээш каш акша төлээн, оо, дадайым. Ам Кызылга чурттап турарын, оон кожуунга барып чурттаза, кандыг боор чоор дигештиң ынчалдыр боданыр болуп, боданыр кижи ам каш чүвени көрүп тургаш боданыр болза эки. Ону орай Чаа чылда чүгле шуут экини күзеп тур мен. Мен-даа канчаар куду көрүп, сөглеп, саңлап тура-дырлар, боттарыңарга ужу чедип, дедир чеде бээр-ле ыйнаан, ындыг аа. Чаңгыс мен-даа эң багай сөглевейн улустарже. Ам чамдыкта улустар бар-ла ийин, ол дээрге чуртталгазы-ла ийин аан, чуртталгазын сөгленер, сагланыр. Че, болорун бажыңар карай. Че, медемейн тимулчу дерик. Кадыкшылыңар эки-ле болзун. Боттарыңар алдынып, арага-дарыга ишпейн, таакпы тыртпайн, чигирлиг газировкалар ишпейн. Тываның газировказы болзун, мен ам-даа ижер мен аа. Кока-кола, кока-кола дээр эттиг ам бичиилеринде база ижерин бичиилер шыдап-даа аашлар. Аарып-аржывайн, ажы-төлүңер-биле таптыг эки чурттап, боттарыңар сайзырап көрүңер. Чүгле ону күзеп-дилеп каар кижи-дир мен. Мени көрүп турганыңар дээш четтирдим. Ам мооң соонда база бирээзи чуртталгам өскерли берзе, база тывалап өскээр чугаалай бээр мен. Ам ам дээрезинде ындыг харык-даа чок. Ындыг болуп турар чуртталгам. Эң-не сөөлүнде чугаалап каарым, трансгендер кижи чүдүвес чүве-дир. Тываларның чүдүлгезин чүдүп чыдаан. Тыва кижиниң чүдүлгези чаңгыс чаңгыс эвес бе? Мен чүдүп чоруур тыва кижи деп чаңгыс-даа кижи көрбээн мен бо чуртталгамда. Бо черде чүдүп турар улустарны көрдүм, христианнарны көрдүм, католиктерни көрдүм, мусульманнарны көрдүм, буддисттерни көрдүм. Бо мында айтырып каан кижиниң ол айтырыынга харыылап бээйн. Бо черниң буддизми бистиң Тывада ышкаш эвес, адыр, өске болду ийин але. Оон ынчангаштың бо черниң буддизми күрүне деңнелинде. Государственная религия буддизм деп каан. Ынчангаштың ол храмнар шупту ол черлер база күрүнеден дузалажып кап турар. Ынчалза-даа тай чон боду ынчалдыр хүннүң-не дузалажып турар. Ёзулуг, ёзулуг бүзүреп чурттап турар деп чүвени көрүп чор мен. Мен база бистиң чон, тыва чон база ынчап баар ирги бе дээштиң бодап тур мен. Ол хамнар-даа, ол ламалар-даа, ол кымнар дээштиң канчап-ла ой, бистиң ам Чаа чыл төнүп турда, ам шуптузунга баар ийин але. Шуптузундан барып айтырар, кандыг-дыр доо чүвевис кандыг боор-дур, келир үевис кандыг боор-дур дээштиң ынчалдыр айтырар. Ам ол дээрге бүзүреп, дин-даа ында база бүзүреп, идегеп турарывыс ол ышкажыл. Мен ол идегел дээштиң чурттап чоруур мен азы идегеп чурттап чоруур мен. Ынчангаштың Чаа чылда шупту эки-ле болду, өршээ хайыракан, өршээ хайыракан, тыва чон. Боттарыңарны эки алдынып, эки туттунуп, боттарыңар бажыңар-биле бодаан шупту чүвеге чедип чурттап көрүңер. Шуптуну экини күзедим. Өршээ хайыракан, байыр.